Shvngbe kaq svng pàmvrá. Deni rø vdu we gvray mungkà, Luka dvbùshà mungkà 1 tut 39 cì kèní 56 cì høq tashìlv́m wàí. Mari nø Elizabet yv́ng di we. Wemèpvng taq Mari búng nø Yuda rvgaq shvgùng múng tiq mvrìng svng cancan dìá mì. Zakaria chø̀m svng ang gongá mì nø Elizabet svng pàmvrá v̄l lò nø dvhø̄mshìe. Mari pàmvrà wakà svng Elizabet ní tá bǿà chv̀ng ang góng taq cv̀mré gǿ chúngshì lúngì nø Elizabet gø shànshér pvlàcèí dv̀nzø̀ng taqsórí shámèí shø̀n we nø svmaré rìí dv́ngte dvhø̀ taq nàí nø èshøt ègv̀n èlú nòe. Nà góng taq vl we cv̀mré cèí gø èshøt ègv̀n lún nòe. Ngà vkàngpè angmè ngà yv́ng svng tùng di høq nø kadø í nø yadø nà pǿng vtnv̀má. Ku nà pàmvrà èwakà ngàí tá ngò chv̀ng ngà góng taq vl we cv̀mré nø dvbù nøtní chúngshì lúngì. Vkàngpèí ang svng shø̀n daqà kàrì shvngbe nø vhø̄m longe wa nø kv́m we svmaré yamèí mv̀ng èshøt ègv̀n lún nòe wae. Marií gvray kaq shvrí ngò we. Wekvt Mari nø yadø wae. Ngà dòknøt ní kàngpè svng shvrí ngòe. Ngà pvlàcè gø ngà chv́ng kàngpè gvray taq dvbùnge. Kadø íe wani màpǿng we ang vshuqmè svng angí yv́ng ètàmvm bǿngà. Eyv̀ngnøng vkvt kèní kukaq mvril nø mvril vrv̀mí ngà svng èshøt ègv̀n lúnmè èv̄l longe. Kadø íe wani nv̀nggùn jolpè angí nø ngà dvpvt ring we bv̀nlì èwá ngà bǿngà. Ang bø̀ng gø shànshér e. Ang svng vpǿ svre svngrì kaq nø mvril laril angí dvshá zaòe. Ang ol nònggùn káng we bv̀nlì angí wà bǿà. Shvringshìrì svng nø angí dvkvng bǿà. Dugv̀mzø̀rì svng nø upkv́ng rúngtv̀ng kèní dvjáò nø cipshìrì svng mv̀ng angí shvrí ngòe. Svríshìrì svng nø gvm we v́mpàí dvkaò nø mvgv̀mrì svng nø angí vhúng shvlo bǿà. Nøngmaq vkup vkvng svng dv́n yv̀ngà dø tiqdvchá angí nø ang vshuq Israel svng dvbvng daqà. Abraham nvng ang dvcìcèrì svng rvcì lvpat ang dvsházā nøt dvtan daqà wae. Mari nø Elizabet nvng vshø̀m shvlá dv́ngte vl dv́ngí ang chø̀m svng loá mì. Mùngkà ètánøng we pǿ we pèmè vnvm vchvngmaq gø vrv̀m mvdv́m gvray mòngzø̀lòng laq tuq daq. Shvngbe kaq svng oqà.